घपाघप, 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 भिड़े तो 20 गुलाब जामुन खाई गयो होगो हूँ। अन फिर बाहर एकदम से याद आई कि अपन ने चक्की तो खाई नी, तो मैंने चक्की खाणो चालू करी, तो चक्की गुलाब जामुन से ज्यादा अच्छी बनी, तो 10-12 चक्की खाई मैंने। अन म्हारे याद आई कि थारी की यो मिक्सचर तो वो है रे, इंदौर से लाया था वो। तो फिर तीन चार मुट्ठा मिक्सचर खायो होगो ने, फिर म्हारे वहाँ धड़े बैठे हो ना, प्रमोद ने क्यो के, "भैया, तू गुलाब जामुन खा, इनमें कहाँ उलझो तू ते।" फिर मैंने पाछा गुलाब जामुन खाणो चालू करिया, तो ऐसा म्हारे काल जिमीन आयो हूँ घरे। तिजोरी में रखी हुई लक्ष्मी इंसान का बहुत पसंद है, तो फिर औरत का पेट में पल रही लक्ष्मी से इतनी नफरत क्यों है? बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ। उदासी से परेशान हुई के एक दिन बंदर ने कियो, "अबे तो प्राण त्याग दूंगा।" सोता हुआ शेर का कान खींची दिया। ने शेर ने जंगल में दहाड़ लगाई कि ये किकी मौत है, ये किने म्हारा कान खींचा। तो बंदर क्यो कि महाराज, या गुस्ताखी मैंने करी, तम म्हारे खाई जाओ, म्हारा प्राण ले लो। तो शेर ने क्यो, "तने असो क्यों करियो?" तो उने क्यो कि पूरा जंगल में म्हारो कोई दोस्त नहीं है भगवान, इका लिए हूँ हैरान परेशान हुई गयो है। तो मैंने तो यह संसार छोड़ने को निर्णय कर लियो, मैंने इका सरू तमा कान खींचा है। तो शेर ने क्यो, "एक बार और कान खींच यार, बहुत मजा आए।" मित्र हुण, दोस्त ना का बिगर जीवन जीवने से तो कई मतलब ही नहीं है। अपना पुराना दोस्त ना का याद करो, 31st आई रह्यो है, उनका इनवाइट करो, बुलाओ, खिलाओ, पिलाओ, दोस्ती बढ़ाओ, एक दूसरा का कान खींचो, बहुत मजा आए है। हे राम, आखी जिंदगी चैन नी मिल्यो, जवानी में जल्दी इका सरू उठनो पड़्यो कि सासू कारा करेगी, अन अब बुढ़ापा में जल्दी इका सरू उठनो पड़े कि जल्दी नी उठो तो या बहू दूध दही को नुकसान कर दे। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का भव्य शोरूम, बाईपास चौराहा छिपरा। सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन। मित्रों, हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर, सोफा, पलंग, बेड, गद्दे इत्यादि, सिलाई मशीन, अलमारियां, आटा चक्की, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, एलईडी, कूलर, जो भी वस्तु आपको चाहिए, एकदम उचित दाम पर हमारे यहाँ पाइए। तो मित्रों, आइए, आप सबका स्वागत है। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर, भव्य शोरूम, बाईपास चौराहा, छिपरा, जिला इंदौर, मध्य प्रदेश। नमस्कार, धन्यवाद। पतिदेव बेडरूम में बैठे बैठे लैपटॉप पर काम कर रहे थे ने भाभी जी लेटे लेटे मोबाइल चला रही थी। एकदम से पतिदेव के फोन पर मैसेज आया, जो फ्रिज के ऊपर चार्जिंग रखा था, ने पतिदेव झपट कर गए, मोबाइल देखा, उसमें मैसेज था पत्नी का, ने उसमें लिखा था, "आते बखत फ्रिज से पानी की बोतल ले आना।" एक कुंवारा लड़का ने उका शादीशुदा दोस्त से पूछो कि, "क्यों भैया, शादी में सात फेरा लेती बखत चक्कर तो नी आवे?" तो उका शादीशुदा दोस्त ने क्यो कि सात फेरा लेती बखत तो चक्कर नी आवे, पर उका बाद आखी जिंदगी भन्नाटी नी जावे। एक नानी के चस्को लाग्यो अंग्रेजी बोलने को, अने वो बात बात में अंग्रेजी झाड़े पर अपनी पुरानी बात से पीछो नी छोड़ा। ने एक दिन टेम्पू में बैठने लागी न जो भूताले आयो न, उकी आंख में धूलो भराणो, अन उका मुंडा में से निकल्यो, "Oh my God, my eyes में रेता घुस गया, रेता।" न हूरों की तमन्ना है, न मैं परियों पे मरता हूँ, वो एक भोली सी लड़की है, मैं जिससे प्यार करता हूँ। आधी से ज्यादा, हमारा घर भर का एक दूसरा से पूछे, "क्यों रे, रात आधी से ज्यादा तिल्ली की पापड़ी कूण खाई गयो?" कोई कभी याद नहीं रहा। म्हारे तो खाली जो ई टिकटॉक का वीडियो बनाना के सरू चाय जां की जगह गुलांट खाने मंडी जाए ने चाय जैसी रिस्क ले, उना भैया ना से निवेदन है कि ऐसा चाय जां गुलांट मत खाओ, तमारा माई बाप ना ने बड़ी मुश्किल से मोटा करया है, क्यों हाथ पग तोड़े रहा तम। हमा घरे नी, रात तक बोलने तिल्ली की पापड़ी करीन धरी कि सवेर तक जमी जागी न सगला खाएंगा। कजा कुण उठो तो रात आधी से ज्यादा खाई गयो। मकर संक्रांति का दन भी झोला टांगी लिया न चल दिया स्कूल साहब। हमारे जमाना में तो छुट्टी रहती थी मकर संक्रांति का दन, दन भर गुल्ली डंडा खेलता न तिल्ली का लड्डू खाता, धर दिया एक एक रोटा इनके न चल दिया स्कूल ही संक्रांत का दन भी। लो। रात भर को उजगरियो थो, तो सवेरे मैंने सोचो बाहरे थोड़ी देर सोई जाऊं, ने जैसे सोयो हूं, झपकी लागी, अने एकदम से जाने भूत ने म्हा पग लपाक से पकड़ लिया, ने हूं डरीन जो भागो, "ओ जीजी वो!" अन देखूं तो काय को भूत, वो तो नवो सरपंच को उम्मीदवार थो। बिच्छू का मंतर याद है नी, ने सांप का बिल में हाथ भरा, अने फिर कई होएगो, वो तो खाएगो, अने फिर जोर जोर से चिल्लाए, "खई लियो रे, खई लियो।" तो जो काम याद होए, उज काम करनू, चाहे जहाँ काम में हाथ नी भरनू। वाहन चलाते समय जहाँ नजर हटी के दुर्घटना घटी, और जहाँ दुर्घटना घटी के नुकती पूरी बंटी। इसलिए हमेशा सीट बेल्ट और हेलमेट का इस्तेमाल करें और एकाग्रचित होकर वाहन चलाएं। हो सुनी ले रे सजना, सुनी ले रे सजना, खाया पिया अपना ने बाकी सब सपना, जो माल है पराया उसे समझो न अपना, सुनो मेरे सजना, सुनो मेरे सजना। एक बार फिर से ठंड ने अपना रौद्र रूप दिखलाया, जिसके कारण भरी सर्दी के मौसम में लाखों किसानों के चेहरों पर पसीना आया। किसको किसको कितना हुआ नुकसान, यही सब लगा रहे अनुमान। बहुत परेशान है किसान। हमारा ग्रामीण क्षेत्र ना में असो रहे कि पत्नी हुण अपना पति को नाम नी ले, तो परीक्षा स्वरूप गुरु जी ने एक दिन कथा में हमारी लाड़ी कन जे बोले, पांच बार बोलो, "इंद्र भगवान की जय।" तो वा यूं के कि "रोहित का पापा की जय, रोहित का पापा की जय, रोहित का पापा की जय।" हम तो कुरीति की भेंट चढ़ी गया। 15 साल की उम्र में ब्याव हुई गयो। अगर जो हमारो ब्याव नानी उम्र में नी होतो, तो प्रीति जिंटा न्या की जगह लहसुन नींदती। किसान का छोरा छोरी ना साल भर से रस्तो देखी रहा है, देवी ठंड, कि अब या फसल आएगी न हमारा पापा कने पैसा आएगा न फीस जमा करेगा, अन तू अपनो रौद्र रूप दिखाई रही। इका लिए हूँ की रह्यो कि यम्मा, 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 ठंड पड़ देवी जरा कम्मा, कम्मा। ने हूँ एकलो ही रह्यो तो उज्जैन, तो यो अनिल दा भी हुई गयो म्हा साथे, यो कमल इंटर हुई गयो, ने यो हमारो नवो गद्दार। यो डायरेक्ट यो लगे थे। बस हम छोटी बड़ी रखी। हाँ, रात्रे जमा बैठा थोड़ा देर। हेलमेट से रक्षा, जीवन की सुरक्षा, देवास पुलिस द्वारा जनहित में जारी। के है लोग के गदड़ा का भले कहाँ की भी साबु से नवई दो, पर गुलांट खाणो नी भूले। हमारे ब्याव होय तो रात 2-3 बजे झाम्या खाता खाता घरे आवा, अने सवेरे 9-10 बजे लाड़ी का लेने वाला तैयार। ते दादा, फिर भेजी कई सरू है उका, 2-4 दिन न्या रेण दे, उका म्हारो मुंडो न म्हारे उको मुंडो देखने दे। ये कई नेठू पच्छा लग्या आई जाओ, कई थोड़ी बहुत राम है कि नी है?